Hello. Hello, ladies. Numan. Mulan dan mai. Numan ngi yang ayong. Mung mai wa wang na do chai dam na. Mawang mo lockdown na meng ujing na do ladies evening ba. Teman i yau ku kai. Yang, tiwang ya si de. Ado ba si ju ma yong, sau silak ba si yun hau ngo si magu mas la chutai ta. Ekdam special ekta lagai na si. Beli be itu la occasion do. Moi kida itu no accident na meng wan do no. Tau hang ge sau si na meng ya without one leg. How I got trouble na. Bahar de ulau na pare, move ku na pare ne ha them de, lisin ja do tau na ye. Haro tau bua, teman youth lan without ladies. Natan lana ya cha hai mo ku ki ngolak no. Hagi ye, yiki mo ku tau ki nok mai sa ni lak ching ne. Ngai lak ya se, tau hagi mo tak tai na ye. Hagi Taiwan le ba, hako hako tau. Yom nok the ladies evening ma, fail na ye meng ba, ngai lak ching ngai bi ya, si wan da, simbalan pa ye yang to man, to do natan la na, su bi ya, si yang, iman ngo u jing na do, numan ni oku, yang, numan na dini ai, yom, aru bisi sundor sundor dikha, itu bi janai dia si. Situation hangi chia boy tau, situation ameng hau ya boy, ameng hau ya boy, funny things follows with me in every situation. Ado funny thing hangi happen na meng si si kuma, the accident meng yang, yani nok te yi. Just say 9:30 to 10 mong ma do nok te pai yang. Unyala na do iman room me yip do se ade. Ado me yip do se iwan do tau ba, aching room me si mo bo kai. Lo jina room dai da lak se yang tau si ne tai. To kau do bisi bigai dai se. Bigai dai na moi do aya ko, aya ko na nya hala ko na khoma dem de. Moi la neighbors khan do. Iman rati hui jare moi do awas pura moi jukam baro na jeng na. Saitan la awas ase ni koi na. Dui bar prarthana kuri khumai su. So morning de moi iman kau bikai na no. Ini nga thaka dem de andi tai na, eh, kali ikku awas huni sinai ya na. Saitan la awas huni na amila baba moga do dui bar pray guno khumai su de. Sorry andi ya ya itu moi la kau tai su ya na. Ininga ekta situation happen kura ami khan upor te janai di ase. And yong an naman the value na mengbu, respect na mengbu, ado how na surprise cha ki ya, aki pai bo se ado nau ya lande. Nuanga yong mai bo jao to man ching ne. Ya pai lak ki bang yo aki expect na meng nang to mane. Ado ngau chai dam nang, ayang, tuma yo pulan kong bumbu ka dalan na chumo tangsim lan, yasa hau lak ngonang gi, no, thamzen lak ngonang gi, sino, na, chiku chu lak ngonang gi, na, agi ngau mo bu, hadau ngau mo bu, hadau tau chama accident na meng bu, hadau mai, pora puri taine tam dau se tuma ne yo ba, tuma, hadau tang sim la an ho ado accident ki bu i hau lak ching ne. Ado ima tinglem no. Ujai tinglem. Nga lan ba nyek lak long mai lan ba tinglem sing ya. Ima ado kong mo taine tam dau se. Tuma yo ba yang. I experienced something very new ya. Like within some few minutes on that very spot, pani, pani, pani ine koa time te, hai, kile pani koi ase, ine ine asa time te, manu pura ong koi ine ine ala na. So, itu jaga pura toh save kurise. To itu sob toh, Isor la morom, aru mohan sob ke blessing karne aji yate aha. Bro, as I said before, ami khan toh Taman jing na, yong a blessing e jao se ado. Special numan need ma, ado ngau chai dambai. Thank you everyone. Aro certificate cha dawa. Tau ngonang adawa stay home certificate no. Ado ayang, ado pau ma extra medal cha tau ngonang, don't go outside medal cha no. Yeah, within some few weeks, moi ghor te enjoy kuribo. To through YouTube te dikhi thakibo. Para dak mo YouTube te kale ko de wena namande do chai dan bai. Happy Ladies Evening. Thank you. Simalan pai yo. Simalan ko jini ai do ke mo pun. Thank you, thank you.